Pfizer usa a tecnologia do RNA Ebe to yangalala, tuna yangalala. To tutatamena muna landa Yesu e, yangalala, tuna yangalala. Yeye to yangalala, tuna yangalala. To tusiaminina muna sadila Yesu e, se ndo tunatambula. Atata, amama, aleke, bizeno, babo, twenda twalanda Yesu e, moyo tunatambula. E nge tata, nge mama, to tutatamena. Eh, yangalala, tu yangalala. Beno babonso yambula masumu e, bizeno, babo, twenda twalanda Yesu e, se ndo tunatambula. Eh, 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 yangalala, tu yangalala. Eh, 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 yangalala, tu yangalala. Eye, ko mu Yesu kaka tufwile. Mu Yesu ntomo e. Mu Yesu mayangi ko. Mu Yesu kiese. Eh, eh, yangalala, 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 yangalala. Eya, ya tatamana. Eya, ya tatamana. Eh, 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 mukedika. Ah, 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 ndolo, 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 ndolo. Ih. E tata, tatamana. E mama, tatamana. Milongi, tatamana. Ndolo kweto kuna zulu e. Ndolo, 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 ndolo. Eh, eh. Bom dia. Bom dia, bom dia. Consegue me ouvir? Boa tarde. Estou. Estou a te ouvir perfeitamente. A saúde, como vai? A saúde tá boa, graças a Deus. E a vossa? Também tá indo, graças a Ele, o Criador. Estamos bem. Amém. Daqui a 2 minutos já vamos começar. Ok. Oi, como vocês estão aí? Estamos bem com o nosso clima de vai que não vai, frio, sol, ao mesmo tempo, então, estamos indo. Ah, graças a Deus. Aqui também é a mesma coisa, tem frio, tem calor, né, muita coisa, aquela mudança. Yenya. Dirandi, mbade ka tuminang, telefona na yenya. Be, be, tila. Be, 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 tila. Be, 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 tila. Dirandi, mbade ka fana nente, maka fana na yenya. Be, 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 tila. Be, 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 tila. Makwanya. Biokale. Dimba dega tuminang telefona na yenya. Yenya. Dirandi mbade ka tuminang telefona na yenya. Be, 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 tila. Be, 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 tila. Be, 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 tila. Dirandi mbade ka fana nente maka fana na yenya. Be, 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 tila. Be. Sélection. Kiambote, kiambote kieno kwa yeno awonsono nkangu ukundandanga. Mono wa mwaneno, mono wa lekeno, mono wa nkundeno, Maria Masamba. Ngizidi diaka mu lumbu kia unu, lumbu kieto twakubika kia mokena mwa mu ndinga eto ya Kikongo, vava kimvuka kieto, vana nsanda. I unu, i vava tuvwandila, vava nsanda twina, vava nsanda tumokenenanga mwa mu ndinga eto ya Kikongo, ndinga mfunu, ndinga mbote kikilu, ndinga ya nkulu zeto, i dina vo mono kimwenanga Kikongo nsoni ko, Kikongo ntoma vovanga, i mwana ndumba ngina kanti, yatoma kwiza kudisunzula mu ndinga ya Kikongo. I dina vo kiambote kieno kwa yeno awonsono luta kutulanda mu lokola kiaki, kwa yeno awonsono mpe lusinga kwiza kutulanda oku nima, kiambote kieno, mavimpi meno aweyi, luna kiambote koko lunsonekena, mpasi vo yazaya aweyi lwinina mavimpi meno. I dina vo unu nzenza eto tuna yani, ka nzenza mpamba mpamba ko, nzenza otomene zayakana kwa nza ya mvimba. Unu kikilu, vava nsi a nsanda tumokenena, vava nsi a nsanda tukadila kikilu vana nsi a kiozi, mpasi vo twamokena. Ii, twamokena kaka mwa mu ndinga eto ya Kikongo. I ndinga kikilu ntoma zolanga, ndinga mono kimwenanga nsoni ko, ndinga tomene zaya kikilu, kani kutu ngita leka, ntangu zankaka mpe ndozi zame mu Kikongo zikwizilanga, i dina vo Kikongo i ndinga ame, zola ntoma yo zolanga. Kiambote kieno, kiambote kieno kwa ndonga awonsono isinga kutulanda, kwa ndonga awonsono luna kala kintwadi yo yeto mwa mu nsinga, yeto vava kimvuka kieto, vana nsanda, i unu, i vava tuvwandila, i vava tumokenena. I dina vo, e nzenza ame mbakidi, luta kumona kala, ndonga inzeye, ndonga mpe kabanzeye ko kanti otomene zayakana kikilu. Unu, yani kikilu ntoma mokena yani kanti, mono kilenda kunsunzula ko kanti yani mosi, se keza kwani si yamvana o mvovo, yani mosi katoma kudisunzula, katoma vova yani nani, kwe katuka, kwe kikala, yani mosi kadivovila kwani, mono kilenda wame kunsunzula ko kadi wampwena kena. I dina vo, kiambote kiaku, Mama Sofia. Kiambote, kiambote mama, kiambote mama Maria, kiambote ya nkangu awonso ata kutulanda. A mono kizeye vova kibeni mbote mbote Kikongo kasi unu, si vova, yenu luzaya kani seva luseva, kani. Yo kaka, yo kaka tukwendela, momo malembe malembe nga se lungwenya, malembe malembe, vava kulendele ko mono kosi baka vo yatela mesa, ndolo ye, ni wa tukwendela. Mono i Irmã Sofia, yenu kulu luzeye, mono i Irmã Sofia, mono i kwa Angola, mono i mwisi Damba, kuna Uíge. Akuna Nsoso i yawutukila kasi akuna Luanda ikudidi. Kizeye vova kibeni Kikongo ko kasi ngwai, ngwai kimbote mvimba kasi vova mvimba pasi kasi unu. Kosi tukwendela kaka yo mpila. Tunwana kaka, yuna tunwani na Kikongo. Yenu kulu luzeye, Irmã Sofia, mono i Zungueira, ngizidi kuluvana kimbote, ngizidi, pasi vo twamokena bifioti, yau yai. Tutondele, tutondele, Mama Sofia, unu kikilu, wo kaka tukwendela e Kikongo, nwana tunwana kia unu. Tupete nwana yetu, tupete sunda e Kikongo kikilu. I dina vo, kiambote kikilu kina vo otomene kudisunzula, e Kikongo mpe tuta toma kio wa, kanana vo ko nge ovovele vo kutoma kio vova ko kanti uta vova, i dina vo yetu awonsono tuta kulanda, wau utuzayisa ntete, nkia mvu wayantika mama kuna yimbila? Mono, muna yo mvula kilenda ivova kuna Kikongo kasi lendi ivova muna Kiputu, nge usadisa? Muna 1997 yayantika yimbila. Muna mvu a funda dimosi ye, 1900 e quanto? E 97. Muna funda dimosi ye 1997. Muna funda dimosi. Ye Kikongo mpasi kikalanga. Yeno luta kutulanda lunsonekena, mono mbedi yake mpu. Mambu kwa mikiki, lutusonekena ntete 1997. Lutusonekena muna Kikongo. Muna Kikongo, muna funda dimosi, ye nkama nana, ye nsambwadi a mia mvu. I wau nananga ndendele, i wau. Lolo kwezi. I muna mvu wowo wayantika o yimbila. Wau, e nsatu yo ya yimbila, weyi yayantikila, muna nkia ntela wamona vo, mono kikilu nanga yimbila, zola ntoma ko zolanga. Weyi wayantikila mama yimbila. Leka kaka, leka. Muna sika mavu. Mono nyantikidi kwame yimbila. Utuzayisa weyi, utukamba ntete weyi wayantikila. O ikele mu 8 ano, né? Mvula mvula nsambwadi, nsambwadi, eh? Nsambwadi. Ikele mvula nsambwadi ya nana, mvula 8, nsambwadi ya sete. Mvula 8, mvula 8. Yatikidi songisa yo nsatu yimbila. Ikele vova kuna ngudi, mama, nzolele yimbila, nzolele yimbila. Ayele kutula muna korali ya ana fioti. Kansi mono ikele vova, mono kizolele yimbila muna korali, kansi mono zolele yimbila muna yo microfone, yo microfone. Mono ikele vova yo. Yo pila. Mama vovele, kansi kwa katuna i grupo ko instrumental. Au yimbila kuna korali. Nge, ele kumfila, lumbu imosi kaka yimbila, itina kwau. Mu diambu kizolele yimbila kuna korali. Nge kuzolele yimbila mu ndonga ya onsono. Iya, ngele ngiatikidi bula a tambur, ngele kota muna ya dansa, ngiatikidi bula tambur muna mvula 10. 10, ngiatikidi bula tambur. E muna mvula 14, ngiatikidi bula matutu, ze matutu, yo. Flauta, muna Kimputu flauta. Flauta, avovele, yenu ikala, kalulendi kina diaka kunze ana fioti, lufwete kwenda kuna korali, mono kuna korali kikwenda. Ke kwau, yatikidi kwama bula flauta matutu. No, ikele bula ite 16 anos, mbwene yo grupo instrumental yatikidi kuna nzo Nzambi, grupo instrumental ya juventude matoko. Amvovele kwaku ikota. Muna lumbu kiatete ngele vova, mono nzolele yimbila kwa, kazolele ko, avovele, katuta sosa muntu ko kayimbila. Oh, ingeta. Ngele kwama. Muna lumingu ilende, ngele kuna juventude, avovele, grupo instrumental kaena ko, nani yimbila, nani yimbila? Muntu mosi kaka kele kuna, na atu ole kaka i juventude, iyo grupo, akele kuna. Kalendi yimbila ko mu diambu atu wengi akelenge, muna nkumbu itanu o sambanu. Kakele afwana, mono ngiele, ngiatikidi yimbila. Awidi andinga ami mbote mbote, avovele, oh, nza, nza uyimbila kwaku, ngiele mpe, 17 ano ka, na 16 anos kuna nsuka, ngiele. Tele yatikidi yimbila, amwene, oh, mu yimbila kena kimbote. Tuvanga cassete, eh? Tuenda tugrava cassete. Ele, tuvenge. I kuna ilungisi, kuna 1997, tutudidi yo cassete. Yatikidi tekama, twatikidi sumba, twatikidi wa. Mwana mosi uvaikidi mu yimbila kenanga, Sofia, Sofia. O iyatika. Diambote kikilu, diambote tomene kutusasila e ngyantikilu aku, wei wayantikila yimbila, tuyangalele, tufiaukidi. Wau utukamba, vo lenda sungamena kaka, una nsungamena muna ntu aku, nkunga wantete una wayimbila. Kibakisi. E na mvovele, kizeye ko vo lenda sungamena kaka e nkunga una wantete ngeye wayimbila, una wavaikisa kikilu ndioyo Sofia, nkia nkunga wantete wayimbila. Mikunga mengi, kumbu inana o vwa, kasi boti iyimbila kaka mosi. Ayo kunga, são dois lugares da eternidade. São dois caminhos da eternidade. Meu amado, qual deles tu vai escolher? É agora o momento da decisão. Cristo vem vindo para te julgar. Ele não demora. Ayo kunga diaka, liberdade, liberdade, todos querem liberdade, com doce liberdade, yeah. Ntondele kikilu, ntondele. I dina vo o wantu awonso na beta kutulanda, nanga babakisi kala vo yani kwani kikilu ndioyo, Irmã Sofia, ndiona tuzaidi. Wau, kiuvu kimosi nzolele yuvula kwa Mama Sofia, kizeko yeto kadi twa Kongo twina, tu wana Kongo dia Ntotela. Kizeko kuna kwa ngeye, u nkento ambote wina, u ngimbidi mpe wina, u nkongo wina. Unzayisa ntete vo wazayisa mpe nkangu awonso nu uta kutulanda, kwa ngeye, Kikongo, nsoni omwenanga kio mu vova, o ke kina kwani ndinga ya mwena nsoni ko, lenda ovova kwani va meso ma ndonga awonso? Utukamba ntete. O ikele, kule, muna idade 14, 15 anos, inge, nsoni ikele monanga mu diambu Kikongo, i nsoni pe ikele monanga mu vova, ku vata iwutukila. Kasi wau ikumini muyatela, mono ibanza, kani izaila, nze yalongoka mvimba Kikongo, mu diambu muyatangu, izola ivova kimbote mvimba. Kimona diaka nsoni ko mu diambu i ndinga eto. O atu avova, Irmã Sofia utuka kuna Luanda. Mono kiawutuka kuna Luanda. Kuna Wizi iwutukila. Kuna Nsoso mvimba, kuna 31 de Janeiro, kuna iwutukila. Kuna Kikongo mvimba, kuna Kikongo, atu azeye Kikongo akuna, kuna Nsoso. Kuna iwutukila. A mono kimona nsoni mu vova Kikongo. Nsatu kutu mu zaya yo diaka kimbote, nze mpila ivovilanga Kiputu, ivovilanga bifioti Lingala, Lingala ka ndinga eto. Ndinga eto, Putu, Kikongo kutu, Putu kesu fika ndinga eto. Ndinga eto Kikongo. Donc mono kiese imona, kani imona muntu mu Kikongo kina vova, mono mpe kiese imona, kani mu vova ngina Kikongo. Mpasi ka mu diambu ka izeye ka nze vova kimbote, kimbote. Mwene, kwa muntu ndiona katomene zaya vova kiambote Kikongo ke lenda vova kikilu diambu diasingama ko, kansi kwa ngeye tuta toma mokena, ngita toma bakisa nkia mambu uta vova. Kiambote, kiambote kiaku ngwankazi NK Germany, kiambote kieno, kiambote, kizeko keti mwana nkento vo mwana yakala, kansi kiambote. Mu seva enanga, mwene. Ingeta. Kiambote, kiambote, tata Daniel, kiambote, kiambote, keti tata, keti mama Facebook User, emani, tata Facebook, keti mama Facebook kavovele, Mama Nleke Sofia, untwikila kiambote, umvana kiambote kwa Mama Nleke Sofia, kalombele kiambote. Kumbwani, kumbwani. Ingeta, kiambote. Ingeta, iya ina, kiambote kiaku. Kiambote, kiambote, Daniel Luzo, Daniel, komono be diaka meso. Vingila ntete. Kuna Lisboa kenanga, e? Kuna Lisboa kena, Luvuva. Kiambote kiaku kwa nkazi Luvuva Munzolani, kiambote kiaku. I dina vo, una ntuka vovanga vo, kwa muntu nduna kazaidi vova Kikongo, kalenda vova una nge uta vovela ko. Kiambote kiaku tata Filipi Diabanza, kiambote kiaku. Kwa muntu nduna kazaidi vova Kikongo, kalenda kio vova una nge uta vovela ko. Kanana vo ko kuna kikilu e Kikongo kia malu manda ko. Kanti uta toma vova kwa mono kikilu, itondele kwame vo, uta toma vova e Kikongo. Ndolo yendi kaka, malembe, malembe, bosi olwaka vova na nge ozolele, e Kikongo kiaku kialwaka. I dina vo, tufiaukidi kikilu, tufiaukidi muna toma tambula kikilu e mbokelo eto, mpasi vo wiza mokena yo mono nleke aku vava kimvuka kieto Vava Nsanda. Vava Nsanda, i vava tuvundilanga, i dina vo tufiaukidi kikilu muna toma kututonda. Tondele kikilu kwayingi. Kina vo, nge mama Sofia, mbuta Sofia, mama nleke Sofia, donc, u muntu a wantu, u mama nleke, mama mbuta, u mbuta, u nleke kwa ndonga yawonsono ita kutulanda. Nge kina vo kumonanga kwaku nsoni ya Kikongo ko unu lumbu, kumwenanga dia Kikongo nsoni ko kadi obakisi vo Kikongo ndinga eto. Mono mpe ngina ovava nleke aku, kimwena dia Kikongo nsoni ko ntama kutu yakele, kina yayenda kala ku Afrique du Sud, yayenda kala, vo yakelenge yo bana, vo diambu bavangidi vo fwema ngita fwema, mu Kikongo yabavoveselenge. Ngiantikidi fwema muna Kikongo. Allez, wantu bakalanga vana mbela mwa yababokele. Nge kikilu vo tadidi e lose lwaku, tadidi e wete waku, ye ndinga uta vova ke ita sompana ko, kuvovi nko yo ndinga. Kanti mono, kimwenanga Kikongo nsoni ko. Wau, kwa ngeye, mama Sofia, ndonga ikulandanga, ndumba ye matoko baze kulanda. Ndumba ye matoko ma yeto Akongo, nsoni bemonanga muna vova e Kikongo. Vo mvovele Kikongo, ngatu se bambokelela musi vata. Vo mvovele Kikongo, kize ko mwana ndumba, vo mvovele Kikongo, keti mayakala ke bekunsola diaka kwe. Mwana yakala vo mvovele Kikongo, nanga nkento ke kunsola ko, kize ko. Kanti, diambu kikilu mono ntoma monanga, ndumba ye matoko ma yeto Akongo, nsoni bemonanga mu vova e Kikongo. Mwamu kimvuka kieto kutu, ke betoma mo kalanga ko. Diambu dia nki nsoni bemonanga. Nkia malongi fwete kubavana, muna kubavana e ngolo zazina mpasi vo bakatula nsoni, babaka kikilu e ndinga eto a Kikongo, banata yo omu moko, batula yo mpe omu ntima, mpasi vo e ndinga eto yenda kaka kuntwala? Nkia malongi fwete kubavana? Ya, ingeta, mono malongi ilendi vana, a yetu kuna Angola tumona nsoni mu ndinga etu, kasi mama Maria, oukele kuna África do Sul. Mwene a ndumba, a toko, ana fioti, mu vova enanga yo ndinga au, Zulu, Xhosa, au kulu azi vova ndinga kivata. Kasi yetu o tukwenda pe kuna Congo Democrático, RDC, tumona o Maluba, Aluba o avovanga, asi Aluba. Ndinga au avovanga. Kani mu nzo enanga, Brasil, África do Sul, kani o atu Aluba mu nzo enanga, ndinga au avovanga. Ana au aze vova yo ndinga, ani Kiluba, vova lo, avova Tshiluba. Kani Lingala vova, a yo Swahili vova, vova. Kasi yetu mu Ngola tubanzanga vo ndinga etu kaka i Kiputu. Kinga Kiputu pe ka ndinga etu ko. Ndinga Kimundele, ya mindele. Yetu, ndinga etu Kikongo, Kimbundu, Ngangela, Chokwe, Ovimbundu, a yo ndinga. Kasi yetu mosi, mpasi kaka muna sikola, né? Ka tusongese mvimba muna yo nível. Kutusonga ndinga zetu. Mwene, o atu akele vova Kikongo, vova ndinga kinsi, akele vova musi vata, musi vata, akele seva. Kasi unu tumwene vantagem ina mu vova ndinga etu. Mu diambu, kani mono ivova, kani ivova o atu, o utuna kwa Brasil. Kani wenda kuna nzo Nzambi mosi. Atikidi yimbila Kiputu, atadi dia vova si não, nge musi Afrika. Yimba ndinga enu, ndinga enu, i nsi mvimba ya ndinga enu. A mono yatikidi banza ndinga etu valere inanga. Yetu ka tuvana valere mu ndinga etu. Kinga atu ankaka, mu dia, bosi ma brasileiro, ka ena i ndinga inkaka, português, Kiputu lukeso kaka. O vova yetu kutu ka tuna i ndinga ko, ndinga indiano kaka ena yao. Kasi ka vova ko. Avova yenu kutu tipo ricos lunanga, mu diambu luna mvwama. Sim, mvwama luna, mu diambu luna ini bandinga yingi mvimba, kimbote. Mwene, i atu akwaku uta vova mambu ma kinsi, atu, ulendi vanga palestra, ulendi vangisa nkinzi mosi, mu vovila kaka mambu ma kisi nsi, A lambamentu, a weyi tuvangilanga, weyi tuvovilanga, weyi tulambilanga, weyi tuvangilanga muna nzo, ama yakala, atu mu kota enanga, muna yo sala, mu futa enanga, mu diambu awa alendi wa, a kimambu ivanga maka kuna Afrika. Mono yatikidi vova, yetu katuvananga, katuvana valer mu mambu metu ko. Kinga atu ankaka monai, atu ankaka azolele akala mu fulu kietu, kasi ka kena ko. Tufweti vova ndinga zetu. Aname ayizidi kuna kwa Brasil. Utatu, uzole kuntatu. Atikidi vova, mama, mono nzolele vova Kikongo. Yenu ka luvova i papa, yetu pe tuzolele vova Kikongo. Mwene. Yetu pe tuzolele vova Kikongo. Wa anetu pe atikidi mona, oh, imbote kwani mu vova Kikongo. Então tulendi, tufweti vovanga, kani ka tuvovele ndingetu ko, depois de 20 anos, 30 anos, a ndingetu bosi ivila. Atu kavova idiaka. Mwene. Bosi tukala vova kaka tukele i avô, kia vova avô. Pai. Ama kaka. Kaka eto akele vova Kikongo, a ndingetu. Tuvidisi yo kisinsi yetu. Ka tulendi vanga yo ko, tulendi, tufweti vova. Mu diambu tunakwenda muna tizanda. Kasi kani tuvovele, tulundidi cultura etu, ndinga etu, mbote kana. Kietu. Imbote mu vova. Wa mono atikidi vova, ngatikidi mona importância mu vova Kikongo. Kimbote vimba. Ka tulendi sisa ko. Mpasi zetu kaka. Mfumu mvimba, mfumu mvimba. Tuvovanga, tuvova Lingala, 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 nze atu atuka ku Kongo. Lingala mbote tuvova, kasi kwani kulwaka mu Kikongo. Kinga a Congolese kaka mona nsoni ko mu vova Lingala. Mu vova ndinga andi. Yetu kaka tumona nsoni, bosi abanza yetu, mono i kwa vata, kinga ka wau, tufweti vova. I wau kikilu Mama Sofia, tomene vova kikilu, ngiangalele. Muna zaiza kikilu ndundu ko ma yetu Akongo, bemonange nsoni muna vova Kikongo. Yetu kwani kaka Akongo tumonange nsoni muna vovela ndinga eto. Vo una kutu vana va ndonga, kuzolele ko bazaya vo ngeye umusi Uíge, umusi Mbanza Kongo, umusi Cabinda, kuzolele ka kutu ko bazaya. Diambu dia nki se bazaya vo mono i Nkongo, Kikongo ivovanga. Kiongolo, yetu kwani kaka Akongo tumonange nsoni. Kuna Afrika Tsuki ne mona muntu wawutuka kuna Afrika Tsuki kakone nkumbu ya ndinga nsi yau. Ke balendi kutu ko. Tata Daniel kavovele yani musi Mbanza Kongo. Ingeta tata. I wowo kikilu ngwa nkazi, luvuvamu. I dina vo, kwa yeno wana ndumba lukutulanda vo luta kutulanda. Ingeta, tutondele kiki. I dina vo, kwa yeno wonsono mpe luta kutulanda, nduna una ye nsatu, i wowo kikilu, Papa Filipe, i wowo tomene ovova, i wowo kikilu. I dina vo, konso kwa yeno wonsono luta kutulanda. Ingeta, tutondele kikilu tata, tutondele. I wo ngita vova kwa yeno mpe luta kutulanda, nduna una ye nsatu kamokena yo mono, mpila tuta mokena yo Mama Sofia, e masono meto ma WhatsApp mena vavana, lumbokela, lunsonekena vo, nge mpe ozolele twamokena mpasi vo twavanga e lumbu, yeno mpe lwamokena ye mono. Kansi mu wau mpe tuta mokena vo nsatu a bokela una yau, mpasi vo wakoma mpe diaku e longi, wavana mpe ngindu zaku, kumoni nsoni ko, e masono meto ma nsinga eto mabokelela, matutu keto, kina vavana, mena vavana, lutubokela mpasi vo lwamokena yo yeto e kintwadi. I dina vo, kwa yeto Akongo, ke tumoni nsoni ko, kwa ndumba kikilu ye matoko. Diambu dimosi diaka ntoma monanga, ila kutu kwa ndumba ye matoko, nanga wo ngita vovela ndumba ye matoko, kansi banani basundidi mona kikilu e nsoni muna vova e Kikongo, yeto akento. Muna e mvuka yawonso ya Kikongo, ntoma monanga wana makala batoma kutusundanga, kansi vava nsi a ntoto, yeto wana makento tusundidi vo, yeto wana makento tunina ndonga. Kiambote kiaku ngwa nkazi Tilson Kivila, kiambote kiaku. I dina vo, monanga yeto wana makento tusakidi, Daniel Tima. Ingeta, ingeta, toma kutulandanga, lukayananga mpe live zazi tuvanga mpasi vo lwasusumuna nkangu eto wa Kongo, bazaya vo e Kikongo vovoka kivovoka, kwa yeto kutu tuna ku nsi za mindele twina. Tuna vova e Kikongo, wau kwa mpangi zeto basala kuna Angola. Yau kikilu betoma monanga e nsoni vo, mono nkwiza vova e Kikongo mpasi vo bambokelela vo mono i musi vata. Wana matoko ke mekunzola diaka ko, i musi vata. O toko mpe vovele vo, o toko, o ndumba wana ke kunzola ko, o kizowa kwani kiakina. Mono kutu ntidi wau, muna kole kiakina vo yazayanga vo e Kikongo kikilu ndinga mfunu. Ngatu yadi tonda kaka yakala uta kwiza kunzolela muna Kikongo. Mpasi mpe yazaya vo e nzola Kikongo ikadilanga. I dina vo, ndumba ye matoko, luyambula e monanga e nsoni, luvovanga e Kikongo, tutula kikilu, tuvana kikilu e Kikongo fulu. Una mpe vana nkangu a wantu, uta vova e Kikongo, kuna ye diambu ye muntu ko, kuvondele muntu ko, kufingidi muntu. I dina vo, kanti kwa yeto kikilu wana makento, yeto tusundidi mona e Kikongo nsoni. Wana makala kutu vova bevova, kanti kwa yeto wana makento, mu kimvuka kiame monanga wana makala, wana makala bena mo. Diambu diaki. Ata iyele kuna Alemanha. Izola mvimba kiki muna 2007. Au kulu Kikongo akele vovanga. Kani akutane kaka akulu au yetu mu yetu. Ka muntu kakele vova Kiputu, Lingala, o Deutsch. Au kulu Kikongo akele vova mono. Wow. A yetu, valeur tumonanga ya ndinga, kani tuvaikidi moitié, tuyantikidi mona kinga a ndinga eto valor ina. Mfunu ina. A mutu mosi yuvudi kwana, nani uvanga a nkunga iyimbila mu Kikongo. I yakala diame, Paulo Mayamona, Papa Luvuva. Paulo Mayamona. Yakala diame uvanga. Yani musi Kibokolo. Musi Makela. Kina vo mpe bayuvwidi o kaka, ovutwidi kala vo o yakala diaku yovanganga e nkunga miaku oyimbililanga muna Kikongo. Kanti kiuvu diaka nzolele yuvula mpasi yazaya kaka vo, e nkunga miaku oyimbilanga miayingi kwani mina vo mu Mputu kwani mikadilanga, kanti nkunga mia Kikongo mpe mina kaka muna kati. Wau, e ngindu miaku vo, kizeye ko kiti ngeye mpe, e ngindu zazina vo za nkunga, nkunga mosi wizidi kuna ntu vo, nkunga mosi ngindwidi, papa, tusonekene eti ena, ena. E nkunga miomio mikwizilanga, e ngindu zazina zikwizilanga kwayingi muna Kikongo, vo muna Mputu kwani ubakilanga kikilu, we kutu bevovela muna Mputu inspiração, muna Kikongo, e ngindu zazina. Weyi, utuvovesa ntete, weyi mikadila. Muna ndinga yo itatu yizilanga, o Kikongo, o Lingala, mwene yo Lingala, yo ndinga o ikota kala, yau tuvovanga ya atu, nkunga inspiração inkaka yizila mu Kikongo, o mu Lingala, o mu Putu. Inkaka pe muna inglês o francês. Mwene mu diambu ya atu engi tukala yau. Mu diambu ndendi kala mu fulu kimosi. Mbwene mambu mosi, mambu matavangama, a inspiração izidi muna yo ndinga atavova. Mambu matavangama mu yo ntangu. Ya amankaka pe muna ntangu tutanga mambu ma Nzambi. Muna ntangu tusambilanga. Muna ntangu itamona atu mu nkangala ngina, precisamente yakala diame. Yani kasola kifulu ibakila inspiração ko. Me muna balabala, inspiração mu kwiza inanga. Ifulu ya nkulu. Ya ilumbu nzi, nkunga mosi tutavanga, tipo seleção. Bakidi minkunga ikulukulu. Ibakidi minkunga pe inkaka yapa kavenge. Tudidi mu fulu kimosi. Tutayimbila yo nkunga. Mistura i mambu mengi kasi mu Kikongo ya ukulu. Mu yatikulu ye te tsuka Kikongo, mu Kikongo kasi. Tata Philippe, Mama Sofia vingila ntete. Tata Philippe. Tata Philippe, nani utakiuvula, Mama Sofia vo mono? Ngita diatisa e moko kieto utakiuvusa. Toma soneka kwa nani, kwa Mama Sofia vo kwa mono Madia utakiuvula. Ndolo kweto Mama Sofia. Ya, mu vanga kena, vangidi kala mu sala tunanga, mu gravar tuna yo nkunga. Itavovila mambu ma nsuka, nze yo ngeye balokalala nani. Nangela nga mukedika, kamudisu muchaluka yako. Eh, tia. Na, na, na. Nongela nga mukedika, kamudisu muchaluka yako. E tia tulweke, e tia tulweke, e tia. Tubakidi, tudidi fioti-fioti, yo mikunga itama ya ipa, sangisi mu gravar tuna. Luyikane. Yeah. Idi, tutondele kikilu, tutondele. Vava tutomene bakisa vo, o muntu okuvangilanga, ovo muntu okusonekenanga nkunga, yani yakala diaku kwani, ke muntu akumbazi ko kansi, yani mosi, papa muna nkati kwa nzo, okuvangilanga e nkunga miaku, i wau ovo mbe? I wau. Wau, muna landa landidila kaka, muna mambu ma kuma nkunga momo, unkento una muna nkati kwa nzo, ungudi wina. Mambu ma yimbila, kemena ko vo mambu mavwanda kaka fulu kimosi, unu una ku nzo, ntangu zankaka, lumingu lumosi ukanika ko vwanda ku nzo, ngonde zizole nanga, ngonde imosi ye ndambu, kumbazi ye mbazi kwaku kaka wina. Wau, weyi kikilu onatinanga vo, ye salu kiaku kia nkunga, ye nzo yo wana, weyi okadilanga? Kadi zitu kia nene kina. Wana una bau, mpasi mvimba ina, kasi kiese kiame, mu diambu yetu aole tusalanga ya kia kisalu. Iyakala diame mpe kisalu kimosi tuvanga, kani kasadidi ya kisalu ko. Nze mpasi, nga mpasi kikilu dikala tau. Mu diambu tusala yingi ku mbazi, exemplo, duas semanas passada, mu voyage ikenenge. Tuvengele kuna 12 dias, 12 dias, yakala sele ye ana, kasi mwan'ame ngina i mwana mosi já jeune fille, i mvula 17, 17. I mwana mosi yakala, mvula 9, não, 20 ano kena yau. Ayo, 20, 20. 20. Mpasi mvimba, kasi tuzeye vanga, kani mu nzo ngina, i sala yaukulu, papa kutu, mu ntangu zikaka, va nge ufweti vundanga, i ntangu zaukulu kusala kaka, ni kwenda kuna yimbidi, wizidi aku nzo kuvanda, kufweti, ufweti leka mpe, ufweti, kasi ka kilenda ko, ngeze yetu Akongo. Yetu katukudidi yo pila, o tukele kula. Fioti-fioti unanga, mulamba kala fundi, muvanga unanga maukulu, te wau, kilenda vwanda nze wau. Muvanga tunanga live, né? Live, kasi kama ndembe, ayakala kama kadidi, mwene, oimanisa kwaku, ngiele diaka, ngati kidi vanga mambu makaka, ai, ai, muna pipa, ngiele yimbila. Mama Sofia, vingila ntete, tubakidi muntu eto, uta kutubokela mu telefoni, ozolele mokena yo nge Mama Sofia. Kiambote kiaku papa. Kiambote. Nkumbu aku nani, kwe uta kutubokela? Kwa yeno, kwa yeno kulu, mpangi eto Sofia ye Mama Maria Masamba. Tutondele. Tata Nzambi kasakumuna e kakala yenu ye salu kenu. Inge. Inge. Inge, tata tondele. Alo? Alo. Weyi, nkia diambu ozolele zaya dia mama Sophie? Kavena e kiuvu ko. Obokele kaka mpasi vo watuvovesa vo Nzambi katusakumuna e salu kieto kita toma diata, i wau wowo. I wau. Kwenda kuntwala. Tuto. Ingeta, tutondele, tutondele. Muna toma kutubokela mpasi vo watuvana diaka e ngolo zazina, watuvovesa vo e salu kita toma diata, tutondele kikilu. O Tata Nzambi mpe kasakumuna, kalunda koko wina. Ingeta, yoyo. Mama Sophie, ndolo kwaku. Mpasi mvimba kasi kala yakala kavanga kiaki salu mpe, yandi compreensão kena yau, yandi mosi kavanga, então katuna kangina i mpasi mvimba ko, ngina mpe yana, ngina mpe yana akunchudaranga. Ngina mpe ya mpangi ne avanganga o, kani mu mbazi, ku mbazi nginanga, mu gimbila nginanga, kuna nsi zankaka, au muvanga kena, ava sala sala i salu, wanama mpe, i mwanama, 11 anos kena yau, ndio uyu ufioti, kasi musala kenanga, malonga kasukulanga, arruma suku dieno, vanga yo, vanga, yeto Akongo. Katusisa ana o pila ko, ufeti vanga una ufioti. I wau wowo kikilu, i wau wowo difwanukini kadi vo katusingikidi o nti wau ukinu wakete ko, wau ukinu wafioti, o nti vo utekomokene kala, muna kileke utekomokene, kina ukuma vo se mwana toko, se mwana ndumba, kulenda diaka singika ko kadi mianzi mikumamene kala muna ntoto. Kansi, kina vo muna kileke, mwamuna tufwete kubasingikilanga vo sukula e longa diaku, e mfulu singikwa isingikwa muntu vo sikamene, nzo kombwa ikombwanga, i wau una kaka difwanukini. Wau, tutondele kikilu kina vo, yo nge yo papa, salu kimosi lusalanga, mpasi vo e salu kieno kizeye toma diata, diambu dia nki, ku kimosi ludiatilanga. Kadi, tumonanga vo bankaka vo nkento ngimbidi, yakala salu kiankaka kesalanga, dia mpasi. Ke bakisi ko. Batoma vwanda. Kita bakisa ko. Kiuvu kiame mvangidi vo, ovo kiuvu kiame se ivanga mu ole yayi, kina vo e nkunga miaku mina mia Kikongo ogimbilanga. Vo utagimbila nkunga aku muna Kikongo, weyi omwenanga, vo nge utagimbilila muna Lingala, vo mu Mputu, vo mu Ingelezo utagimbilila, vo utagimbila muna Kikongo, weyi kikilu o ntima aku umonanga, vo muna Kikongo kikilu utagimbilila? Kani mu Kikongo itagimbila, mwene nze peixe, mwene peixe o kakena mu mbazi maza. Maza. Muna mbazi a maza, ka ulendi kutula muna longa i maza, kasi kaka Kena mutoko. Kasi kani utudidi mu maza mvimba kuna kalunga, kuna maza mvimba, oceano, pila i kamona. Mwene pila imosi mpe Kikongo. Kani mu gimbila muna Kikongo, idina umona. Aya, aya, mono Nzambi. Aya, ndolo, ndolo. Aya, aya, kuna zulu. Mumona nze mu kwenda kuna zulu, nze kati. Mpasi mu vova. Ayo, ayo kuna i. Weyi mwenanga? Mpasi kikilu mutoma santi lavo, weyi ntoma monanga kanti. Mpasi kweto. Yes, mvimba. Lwaka toma vo lwakanga. I wawo kikilu. Idina vo, kina vo, e Kikongo, idina kingana bevova bambuta vo, kiaku, kiaku, kiangani, kiangani. Kadi, nzweto, nzweto. Nzolele. Nzolele. Nzolele yani. Vata diame. Vata dia mama Sofia kweyi? Nanga yani kuna Damba, kuna Damba Kuchosu mvimba. Akuna Kikongo. Mama. Kikongo kuna. Tata Miguel, Tata Miguel, owile kutuza mama Sofia, yani kuna Damba, kukatuka kwa kuna. Idina vo, mama Sofia, se tukwendanga kweto kumfokolelo a moko kieto. Se tukwenda kumfokolelo. Tata Tilson kavovele vo, mama onso no momo. Yau kabalongokela Kikongo ko diambu dia nki? Mazu kanti, tolo yandi kaka. Nasceu os personagens no Instagram da Drogaria Culta Popular Joinville ou na nossa loja, na Rua Fátima. Uau. Tata Tilson kavovele vo, ondonga wantu vo kabazaya mokena, vo kabazaya vova Kikongo ko, mase mau ye ngudi zau kabavovanga Kikongo ko. Kundambu ankaka ndenda vova vo ingeta, ndenda kala ye ndungi diaku, ngwa nkazi Tilson. Kanti kundambu zankaka mpe, e ngudi zeto, e mase meto, ke bena kwau ye ngelelo ko. Kuma kia nki, ntangu zankaka beta vova kwa Kikongo muna nkati kwa nzo, kanti yeto wana, muna nsungi ayina bamonanga vo Kikongo ndinga nsoni. Kabazolanga kwau longoka Kikongo. Bayenda kwau longoka Lingala ye ndinga zankaka, Kikongo kabazolele kio ko, ndinga nsoni. Idina vo, ye ngudi ye mase bena mpe ye mbeba au, ye yeto wana mpe, bana kabalongoka ko, ndambu zankaka mpe, yeto mpe wana, katwazolanga kweto longoka ko. Idina vo, mama Sofia, se tulwaka kweto kunsuka, wau, utuyimbidila kani binkunga bimosi bia fioti mpasi vo twayangidika kaka e moko kieto, twayangidika kaka vava nsi a nsanda, twatoma baka mupepe, ye nkunga ku, kani fiakete kwani kaka, utuyimbidila ntete mpasi vo bantu bayangalala. Kikongo. Ingeta. Bwa Kikongo. Eh, tata longi, tata longi, eh, eh, tata longi, si wasambisa. Ayo, ayo, tata longi, tata longi, eh, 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 tata longi, si wasambiswa. E lumbu kia lumingu, bibila vana moko, kasio malavu kuna sisa ko. E lumbu kia lumingu, bibila vana moko, kasio wivi kuna sisa ko. Eh, mama Selo, mama Selo, ye, ye. Eh, mama Selo, si wasambiswa. Aya, aya, mama Selo. Mama Selo, ye, ye. Eh, mama Selo, si wasambisa. Eh, ye, ayo nkunga pe upa. Eh, eh, vo tutata mena muna landa iswe, yangalala. Ebeto yangalala, tuna yangalale. Vo tusiamini na muna sadila iswe, sendo tuna tambula, eh, eh. Vo tutata mena muna landa iswe, yangalala tuna yangalala. Atata, amama, aleke, lwizeno babo twenda talanda iswe, moyo tunatambula. Eh, vo tutata mena munalanda iswe, yangalala tunayangalala. Haleluya. Kani zolele wa ya nkunga, wenda kuna plataforma digital. Bosi wana yo nkunga Yangalala, Irmã Sofia. O kuna YouTube Yangalala, kani tula kaka Yangalala Irmã Sofia, bosi wa ya nkunga, upa. Ingeta, ingeta kikilu, tutondele kwa yeno awonsono. Lutulende kikilu, Mama Sofia, yani ndioyo, ovovele vo konso muntu wena ye nsatu a nkunga miani, kenda kuna páginas digitais, una ibokelelwa muna Mputu vo YouTube, ye ndambu za nkaka nkaka mwawonsono, lwenda sosa kaka vo, Mama Sofia, Irmã Sofia, bosi lukunwana kwa kuna. Mama Sofia, mpasi vo twamanisa kweto, vana mbote kwa nkangu aku awonsono, bokela nkangu aku awonsono, benda kulanda muna zi páginas zaku zawonsono, muna zi redes sociais zaku zawonsono, mpasi vo bazaya diaka e salu kiaku utavanga. Vana kiambote kwa Ingeta, tondele mvimba, tondele mu programa, lumbokisile ya vova mu diambu i kisalu kiame, i vova pe Kikongo, mu vova ya ma juventude avova Kikongo. Tondele pe awonso atulende kwaku, ya awonso akutulanda pe. Nzambi kalusakumuna, kalusambula, tutelema mvimba, tuyatika vova ndinga etu mu diambu mu nima tutasala, tufwete kwenda mu ntwala, mu ntwala. Amono pe vanga nginanga yo esforço, ivova kimbote mvimba, ne ndio papa vovele, culpa i mase metu, kakele kutusongisa ku, kutusonga ka tuvova ndinga Kikongo, tuvova kaka Kimputu, Kimputu, Kimputu. Watu mwene i Lingala. Watu mwene mbote mvimba vova ndinga etu. Ta Nzambi kalusambula, luvanga esforço, tuvova ndinga etu, kani ma livro tusumba, ayo ima ifwete kutu ajudar, né? Vova Kikongo, longoka Kikongo. Tondele mvimba, Nzambi kalusambula. Vana mbote zaku kwa kanda diaku, kwa yakala diaku, kwa wana mpe, kwa ndonga yawonsono, kwa wantu awonsono, vana kiambote. Ingeta, ingeta. Bosi, Nzambi kasambula yakala diame, muntu mosi a Nzambi mvimba, Nzambi kasambula, ntangu sa kuvova Nzambi, Nzambi sambula yakala diame, umvani ngolo, umvani ayo ngindu mvimba, ndwenga. Ndwenga. Kavova mvimba, ka continua sala kisalu. Nzambi kasambula aname pe mu diambu, mu apoio akumvananga mu ivanga ya kisalu. Nzambi kasambula ma família ame, Mama Chantal, Mama Chantal, tutondele Mama Chantal, Mama Chantal, tutondele. Ingeta. Ndolo kweto. Nzambi kasambula yakala diame, Nzambi kasambula aname mu diambu, mu apoio akumvananga, né? I continua sala kisalu kia Nzambi, i ampangi ame pe, angudi ame, i nkaka ame unsongisa Kikongo, mu diambu kekele i muntu ko, kansi yani wizidi ku Luanda, aí ngiatikidi longoka. I nkaka ame. Até wau ya ibifioti vovanga mu diambu nkaka ame, mu diambu mono kuna vata, ivutukidi kuna ikele 24 ou 25 anos. Ngele pe kaka sala kisalu, ivutukidi kuna Luanda. Nzambi kasambula yenu nkulu, Nzambi kalusambula, kalusambula mvimba, yenu pe lutavanga ya programa, Nzambi kalusambula, kaluyoyi ku, lwendi mvimba. Tuzolele amatoko meto, azindumba zeto, geração yeto, tuyatika vova Kikongo, tuyambula mona nsoni mu vova Kikongo. Papa Tison, a Nzambi, mono mvimba nzolele yavova Kikongo, kansi ka italenda ko. Tata, mama, kenda yau mu diambu nzolele kavova Kikongo. Kansi kata mona pila. Tutondele mvimba, Nzambi kalusambula mvimba. Tutondele, tutondele, mama Nengwa Sofia, tutondele. Ingeta, papa. Weve koto, kiki lukumfokokelo ya moko kieto. Matondo, matondo kwa yeno onso lukele yeto kinzila, lutulende, kwa yeno onso mpe lusinga kuta kwiza kutulanda kunima, kiambote kieno, Tata Nzambi kalusakumuna, lusala kiambote, vo Nzambi okutulunda diaka bosi tukwiza e Kiasabala kita kwiza. Yoyo, lutoma sala. Tutondele. Yoyo. E beto yangalala, tuna yangalala. Vo tutatamena muna landa Yesu, yangalala, tuna yangalala. E yeto yangalala, tuna yangalala. Vo tusiaminina muna sadila Yesu, se ndo tunatambula. A tata, mama, aleke, twizeno babo, twenda twalanda Yesu, moyo tunatambula. E nge tata, nge mama, vo tutatamena, eh, yangalala, tuyangalala. Beno babo, soya mula masumwe, bizeno babo, twenda twalanda Yesu, se ndo tunatambula. Eh, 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 yangalala, tuyangalala. Eh, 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 yangalala, tuyangalala. E yeto mu Yesu kaka tufwile. Mu Yesu ntomo e. Mu Yesu mayangi ko. Mu Yesu kiese. Eh, eh, yangalala, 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 yangalala. Eya, ya, tata mwana. Eya, ya, tata mwana. Eh, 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 mukedika. Ah, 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 ndolo, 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 ndolo. Yee. E tata, tata mwana. E mama, tata mwana. Milongi ni tata mwana. Ndolo kweto kuna zulu, eh. Ndolo, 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 ndolo. Eh, eh.